Есышықәса еиԥш сынтәагьы 12-ҩык ахәыҷқәа хҩык аиҳабацәа рыцны Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа иҟанаҵо ааԥхьарала Кремль аҿы игылоу аԥсаӡ хадаҟны имҩаԥысуаз ақәгыларақәа аҽрылархәразы алшара рзаԥҵан. Абар шьҭа 10 шықәса инареиҳауп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра абзоурала аԥсуа хәыҷқәа ашықәс ҿыц аламҭалаз Москва имҩаԥысло аныҳәа хада иаҭаауеижьҭеи. Ари аныҳәа ахалархәра даара акраҵанакуеит, ҳәарада, еизҳауа аҿар рзыҳәан, избанзар аҵараҟны агәцаракра роуеит иаҳа, рхы бзианы иаадырԥшыр рҭаххоит. Ахәыҷы иакәым, аду илаԥш адхалартә еиԥш убыс ақәгылара ҳбеит аԥсаӡ аҿы, иахьӡын иара ашықәс ҿыцазтәи аеҵәа. Адекорациақәа рыԥсахшьоума, дара артистцәа рықәгылароума, рышәаҳәалароума, даара улаԥш адхалартә еиԥш, аинтерес акытны уаднахалартә еиԥш абас иҟаз ақәгылара иахәаԥшит ҳхәыҷқәа. Ҳәарада, гәахәарыла ирыдыркылеит ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы иргәаԥхеит ари ақәгылара. Есышықәса Москваҟа аныҳәа аҽалархәразы иргоу ахәыҷқәа рҽырыԥсахуеит. Насыԥ зцу абилеҭ зықәшәогьы аҵараҿы зҽалызкаауа ахәыҷқәа роуп. Уажәазы урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟалаз Аҟәеи Калдахәареи Очамчыреи ринтернатқәа рааӡамҭацәеи еиуеиԥшым олимпиадақәа рҟны зхы бзианы иаазырԥшыз, Аԥсны араионқәа рҟнытә иреиӷьӡоу аҵаҩцәеи ракәын. Сара даараӡа исгәаԥхеит уа Кремлевская ёлка, насгьы уа иҟан ирацәаҩын ахәыҷқәа. Аспектакль иаҳбаз «Новогодняя звезда» иахьӡын, уи даараӡа исгәаԥхеит. Урыстәыла арегионқәа рҟнытәи аныҳәа иаҭааны иҟаз ахәыҷқәа рыблала ирбеит Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи злахәыз атеатралтә қәгылара, убасгьы амузыкатә хәылԥазы «Ашықәс ҿыцтәи аеҵәа». Кремль аҟны еиҿкааз аныҳәатә программа мҩаԥысуан мышкы иалагӡаны ҩынтә-хынтә, ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа нҵәаанӡа зегьы алахәхара иахьӡарц азы. Аныҳәа еиднакылаз 5000-ҩык еиуеиԥшым амилаҭқәа иреиуаз ашкол хәыҷқәа алшара рыман иара убас рҟазара аарԥшрагьы. Акультуратә усмҩаԥгатә рҽаладырхәит ҳтәыла ашкол хәыҷқәагьы. Ҳара ҳкәашеит, сара, ҩыџьа аӡӷабцәагьы. Ҳара иҳауит аблагодарность. Сара даараӡа исгәаԥхеит, даҽазнык сцар сҭахуп. Ҳәара аҭахума, Кремльтәи аԥсаӡ ахь ааԥхьара змаз ахәыҷқәа зегьы шьҭа итрадициахаз аҳамҭақәа рызшан, убасгьы рыпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Измаилтәи апарк аҟны аныҟәарақәа рзеиҿкаан. Уаҟа изҭааз аимбир иалхны ача аҟаҵаразы мастер-класс аҟны рхы ԥыршәеит. Ажәакала, рыԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳаԥсуа хәыҷқәа ирбази ираҳази рҟынтә рхаҿы иаанхо акырӡа ирацәоуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.